Oh, nanglitum anuttin tame toilet apply do rengti bo. Si apply do pote kosonsi kachelangji ma. Laso aphuthak non nanglitum lang-iknoi. Lasi nanglitum neli video langle aphrang, aphrangsi like pi-ik tha. Jongsi neli channel kimi lang pote neli channel subscribe tha. Kosonsi kachechengji ma lake sbm.gov.in pu tok nangpo. Tok, lason aportal vang-ikpo. Lason aportal vang pen nanglitum dak aber sun-ikpo, aber sun pen dak nangpo MIS puson nangcheklang dui. MIS pu along dak nanglitum click-ik nangpo. Nang kali le ber pen lo ladak, nang lo ladak. MIS dak ber nangpo. Dak ber pen nangcheklangpo. Net problem asa der che tir dam lo itu. Asa sa chong channel nang lang lo. Neli jumsan-ikpo. Jumsan pen la aber do. Aber la 13 number ba. 13 number la entry status of new, dak lang po la 13 number son ber na. Dak ber pen ilitum ke Assam po dak state chelang nangpo. State. Dak Assam. Assam lo click-ik nangpo. Assam chong-ik the, chong-ik chetha. Vangpo Assam net problem ma der chetlo. Vangpo. Don mari nanglitum neli channel kimi lang nanglitum subscribe tha labang tengne-ikri. Nanglitum subscribe-ik pulote neli lason a video ke-upload batai tin tame notification nanglitum along nangli-ikpo aphrangpo, lasi nanglitum neli channel subscribe tha. Lason dak ber pen ako prank next a page chevang thuli po lason district. District konat ma? Ilitum ke Karbi Anglong. District Karbi Anglong, Karbi Anglong lo click nangpo. Karbi Anglong click pen dak chevang thupo ako block name. Block name ilitum ke, block ilitum ke Samrangso. Samrangso tame Samrangso pen Nomati, Nomati pen ne dak dolo, tok dolo, Nilip tame Nilip. Rongmongve tame Rongmongve, dak Samrangso tame dak Samrangso son click-ik nangpo. Ke click pen dak Korkanthi, Langhin, Mahamaya, Nomati son dak dolo. Ilitum Langhin tame Langhin click-ik nangpo. Click pen dak nangcheklang-ikpo. Mo masi son klang dun ma pu. Si nanglitum ta lason anuttin ta Android mobile dopo nanglitum ta anuttin ta. Nangli methang mobile tame nangtum check-ik me. Si lason nangtum check-iknoi. Komatsi longdun ma longdunde ma pu. Lasi nangtum check-ik longpo. Lasi puthot chiningri thulo. Nanglitum jongsi neli channel kimi lang pote neli channel subscribe tha. Lapen te Facebook page nang ta nanglitum follow lang pote Facebook page along ta nanglitum Facebook page nanglitum follow tha. Lasi lason thakthak si neli kaprek kaprek ke video ta neli upload thu bamji. Jongsi nanglitum neli channel subscribe pulote nanglitum alongsi ke akechengsi ke notification nanglitum alongsi nangli-ikpo aphrangpo. Lasi nanglitum neli channel subscribe tha. Lapen nang support dun tha nanglitum. Nanglitum si nang support dun pote neli ta lason thora video ke bonai thu aphan neli ta ning arongpo. Lasi chiningrilo nanglitum ha. Neli video nanglitum like lapen subscribe pidunpo si neli. Lapen neli video kelang abang nangtum chepaningri thu. Angbong skip-ri nanglitum kelang chepaningri thor thu. Jongsi nangtum neli video kelang pabenghoi pote nanglitum si lake loss-ikji. Lasi neli video kelang abang, lasi tin video kelang tame nanglitum neli video kecheng abang kejut an lang-ik thor thu. Jongsi langle pote nanglitum thek-ikdetpo, jongsi nangtum kethek nangning hang pulote bang hon chokha joklo ji pote nanglitum neli video abang kelang abang nanglitum tengne-ik deri. Lasi nanglitum aphan puthot chiningri thulo, neli video like lapen subscribe pi-ik tha.